Aku tama koren, hai sudah sakit cipta. Dia kena koren. Cipta apa? Teman aja kawan. Boy, pelajarin kan? Tuh, hotspot gua nih, bro. Hotspot, hotspot jadi. Kayak gua, hotspot gua. Gol, gol, asal. Chip, jackpot. Gol, itu gol. Hah? Tengok dia nih, sama Paman. Weh, imbang-imbang tadi ke. Gol ya aku kak isi dengan lagi deh. Imbang dah. Usah lagi deh, nak chip. Kita beli dos. Chip dah lah, apa kena? Banyak pun. Lo imbang kau. Aku mau yang ngerti. Iya. Abang ngerti. Aku tak nak kau. Kena orang gini. Ade bari saya pecah lari kira aku chip. Aku hari pernah kurang 2B. Bayar ma ke. Kene ku 3 wari oda bayar ke. Wah, Bang. Oke, mati aku. Mati kita. Mati. Mending hambin kan bayar kene. Ulang malas punguhen ke. Aku bayar ni. Ue ma punguhen. Sedangkan modalku nggo habis ben ke. Ya, ue ke, bayarkan kepeng na. Ah! Opa anak, kasih ngo ke pepunguhen ngo. Oda pepunguhen ni ke. Caramu mido oda pas. Sabar hambin, bung. Bayar hambin, kena idi utang tabung. Kona 1B, utangmu bangku. Kona pe 1B, ko 2B. Jadi ko sebenen. Wah, ke, selong iya. Selong ko biar. 1B kan? Ah, ulang ko ga, ulang ko ga. Wah, jangan aku terus. 4 minggu kita lunaskan ke. Nggo, nggo, nggo. Ah, ulang itu piro kom kaminan. Ulang biasa mengutang lah. Cah mengutang kau hara-haranan. Masih ke. Saya kau bikin. Mati, mati. Ulang, adik malah. Adi, adi, adi. Adi, adi, adi. Ipep! Kade? Main slot. Hah? Slot, slot, jackpot dah jackpot. Ayo, mau kong pemain, Pep. Jackpot dah jackpot. 8B, 8B. Bigi, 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 bigi. Saya mah dah, dari kerajoku. Nah, lain. Kerajo dengan agen, Pep ijak, bah. Wah, agen, aman. Oh, oh, apa begitu? Mati mungkin. Biasa mang kerajo anak muda. Susah aku, susah. Oh. Entah orang pe main chip kerja mati pada kaitu. Ai chip mungkin, mungkin merambah. Wajib kan? Madah be, nata kecik toro dai, periah nada. Imo da, lot da zaman pangat na. Pas sama. Biasa, takai pangan ni. Oda pernah pangan cimun dami kan. Wari kudok kan jackpot ni ko, kalak dike na. Lo bagaten lagi wari. Olo tak ni ya. Bagaten. Ue olo tak ni, olo kau dah. Rego lagi nang ah. Sungkit kau kecik jai. Gaya no kecek keren ni. Tegong kena merambah dulu. Kita di merambah, tegong kan idah nunggu pori. Kenapa yang ni? Oke, main TikTok meridi dah. Tu. Woi. TikTok. Opa, tekukuk isi engko. Kau sebanten ni, asli ni. Ya, kau sebentar ni. Kau sebanten. Ala chip, habis chipku. Kugelat ke, kugelat. Oh, jackpot kau dah. Susah nak. Aku lagu cek cek. Kamu gede kenapa kan? Kau kan jopit. Ah! Ah! Lari, Bang! Lari, Bang! Ampun! Mati kau! Cepat ya, kona. Ampun, Holan. Tadi gagal. Yuk. Terakhir ambil semua. Boy, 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 boy. Aku. Boy, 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 bantu, boy. Kita. Mak, cepat kau situ. Aja. Boy, kona macam ni ko kira. Tahu kau di tengah kawan dulu kecil kan? Gua bunuh dia. Santing, santing. Santing kau ni. Betul kita nana. Ulang, ulang. Isa, iya. Kau di sini dia. Ini. Santing dah. Aldi. Enaldi, Enaldi. Enaldi, Dayan, Enaldi. Enaldi. Mata, mataku, Cek. Ulang ma bang ni na, Cek. Ku ngajar mang tu anak muda en. En mate kene. Jangan tangan kecik lain ni. Mati kita. Oh, mate aku. Hah! Selep ese dolen. Wah, hembang em. Ya. Dua no kira em. Wah, enda ke peke lu. Oi, kesusahan. Kita masuk suruh ini, ha? Kutaba, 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 kutaba. Kune, kune. Ya, ku tercium lam, tolong kami, Cek. Orang kami longin kau tu pindah, Cek. Pakai Cek, ulang pakai, Cek. Nohok nake. Ulang pakai, Cek. Oh, tak bagi hami ke seterus ni. Harus ke Cek aku balik, harus Cek. Ulang pakai kau, Cek, ya. Ya mati kami, Cek. Mati kendi. Ulang, mak. Oda puski aku. En hami kerajo ke, en hami kerajo, Cek. Pakai Cek, ulang pakai, Cek. Nohok nake. Ulang pakai, Cek. Oh, tak bagi hami ke seterus ni. Harus ke Cek aku balik, harus Cek. Ulang pakai kau, Cek, ya. Ya mati kami, Cek. Mati kendi. Ulang, mak. Oda puski aku. En hami kerajo ke, en hami kerajo. Mengurusi, mengurusi. Patah ungke. Kan go ornen, ornen lolon pakai Cek lah. Turun gen ornen lolon, ampun kami. Pakai Cek ya. Tolong! Pakai Cek! Ini jadi! Weh, kan ulang ini, Om! Nohok nake? Oh, lah pakai Cek! Mati kami, Cek! Pakai Cek! Oh, lah, Bang, bawa kita, Bang! Kawan tole kawan. Aduh. Balik ke main kali, main chip kita main chip. Ah. Udah hancur lagi Udah hancur lagi akak i. Sudah murusin kune.